Demen semalam masa mati. Kau badoq HP-mu. HP rusak. Bagus merek HP. Borong ke maru no, anu no. Hah? Mesinnya tu ni kali. Dapat upah jauh baru. Emang keren-keren minggu. Apa boyan tu deh? Kemeng. Dapat upah jauh ini gitar. Ada leloq. Tu gitar. Mai gua mako tiu. Kalau bisa lembek tu. Hei. Main di bawah. Eko. Main di bawah. Lembek mako no. Ndeq mampu kampas. Apa kata musik? Mako no. Subscribe. Oh, ni. Oh, saya meledup. Oh, adik juga ada. Seko. Seke. Muka colet bapak dengan merariq. Bapak sing colet. Jurang Gadung, Jurang Gadung. Ndeq tao spotlight tu ni, kena jempol. Jempol. Wong kok ndeq jadi, Nek? Kirim salam, kirim salam. Tua. Nih, tua no, boyaq plastik. Kamu kok. Kat apa? Toleransi. Kat apa? Mongkot lawan bantong. Ih, dia lu. Gede. Kembali dia. Josot. Orang josot. Ya, anak belutut dia no. Mus, apa yang mana? Apa yang kirim terus dia? Mas, saya tukang bagi, boleh. Kamu, Bang. Woi, pending. Pending. Bagi ya. Nah. Abuk. Ketuan. Ke ante. Ketuan. Mau kata anu ongkat. Barang anu. Barang anu. Ketuan. Ah, iye, iye. Iye. Ambok kan iye. Anu pangan wayen penuh. Nah. Wah, wajib barang dia. Apa? Ada yang kamu gigit, mantep di sebelah anu, ada. Apa? Ya, oke. Hei. Borong dia yang aku ongkat mu. Hei. Tabe, tabe. Tabe. Mau kondisi suara. Takut kedengah. Kat apa? Bantong. Itu nak penting, penting. Nah, kami pulang hamil milu no. Kami pulang milu. Begamel. Begamel lah. Nih. Betul begawean. Enggak. Bentak jajah. Ini kak. Bengkok. Iya, kau tak. Lillahi ta'ala. Takut kedengah. Anu. Ungkat monster. Nep. Apa yang ite dengar? Ne unin dengar, lillahi ta'ala, unin dengar. Main baru minum. Lillahi ta'ala. Apa kalian lihat? Iya, nih, lebih. Orang kat Sinchan. Kena dah. Sinchan dalam karton no. Ya Allah. Ya. Dia baru Doraemon ya. Woi. Den, dia abok nu, Den. Boleh. Den. Kita maru. Oh, merongkat Sinchan no. Yan kapor. Dan dia kena Doraemon. Doraemon, Doraemon. Bosku. Wah, wah. Boy, ada plastik dulu. Ya. Benar. Maru nih. Kangen. Mela maru. Gamelan. Melanda. Sebutan. Sabtu, Gebelat, Minggu, Senin. Rebo, Kemis, Sabtu, Minggu. Nice, selalu. Sapu juga, sapu, sapu, guys, sapu. Sapu, guys. Ini entah. Milu ni. Milu ni.